Shvngbe svng pàmvrà pǿì we pèmènvm chvngmaq yalvbán nø mòngzv̀r we Krismas bóy svng góng lúnlv́m dvpvt dvgǿshì we Adventu nár vshø̀m lvbán wà lvbán svng góng bǿshà. Rø vdu we gvray mòngkà ciq rì nø mòngkà tiqciq Sefania 3 tut 14 ciq kèní 18 ciq, mòngkà níciq Pilipi 4 tut 4 ciq kèní 7 ciq, Luka dvbùshv̀ng mòngkà 3 tut 10 ciq kèní 18 ciq vdùng taq kèní íe. Mòngkà vzv̀ng rølv́m wàí vsvng loksuk rìí ang svng í nìnø nøngmaq kadø wáshì ràe ma wa røt nò rvt, a ngí vtà ngò nø bèlaq vní dùng vdá gǿí nø màdá gǿ svng laq vwv́nnaò. V́mlv́m vdá gǿí gø màdá gǿ svng laq shaá mò a lòe. Koyagúnrì gø tìløp løpshìlv́m dì ráì nø shvrà pèá nøngmaq kadø wáshì ràe ma wa røt nòe. Yohaní angmaq svng gúnlv́m dvdushaq mvdv̀m vché dø mègúnnøngni a lòe. Cèlcè rìí gø ang svng nøngmaq nà kadø wáshì ràì ma a lòe. Yohaní werì svng kagǿ yv́ng kèní gø mvhø̀ mvhøt gv̀msùng mèlùv́mnøngni, cé gø mènacéshìnøngni, namaqí èlúnnøng we zìbè taq nøt èshø̀mnøng a lòe. Yesu dì daq lòng Yohaní dvtáò we bashà rì nø Kristu dì daq we svng vlǿmshì nø cāò we í rvtnø, Yohan nø Kristu wepè dang mø̀í wa nø dvdáshì rvtnø, Yohaní angmaq shvngbe svng a lò we nø, ngàí namaq svng tì taq wa tìløp løpmáìe. Ngà mvdv̀m té ring we tiq pè nø ngà mèpvng dì daqe. Ang hí shvnvm cv̄n hǿng pvnàlv́m vshuq bv̀nlì walv́m gø ngà nø màpǿng. A ngí nø shànshér pvlàcè taq gø svmì taq gø namaq svng èløpmvtnønge. Ang wv̄l taq lvwøt lá ngò nø lvgōn tø̀m lānglāng wa dvshèl lú ngòe. Zūng nø ang vzá taq rvdāò nø vmpél nø maq mvdv́ngshì we svmì taq wv̄l bǿòe a lòe. Yohaní nø dvbùshv̀ngkà dvsha ngò we nvng lingkà dvgá dø mvmeí bashà rì svng shvngøt nòe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq dèni dvbùshv̀ng mòngkà taq vsvng bv̀n dvcì vrv̀m nø tìløp lùng svng zi we Yohan yv́ng dìe wae. Ang mvdò nvng ang mvdò kuyagúnrì cèldap taqø bv̀nlì warì gø vbáe. Pàrvt a ngí nø angmaq kaq svng wedv́ngte shøl lin lú nòe ma dvdvmlv́m vbì mvtú kèní dvshat mvyǿ we taq tiq taq tìløp zíshú Yohan svng vsvng mvmeí nø toni kèní døngman nø mv́ngshv̀l gǿ wa yv́ng lú nò rvt íe. A ngí dvsha ngò we mòngkà svng a ngí ni cv́n dvgøm nø cà nòe. Matií vrūò we mòngkà taq Yohan nø gulauq mvl bèlaq gwāshì nø ang juq taq nø càcè juqnám námshìe. Ang v́mlv́m nø cv́ngkut nvng zømwàng kwatì íe wa Mati dvbùshv̀ng mòngkà 3 tut 4 ciq taq wae. Vkvt dø vsvngrì kaq svng a ngí vtà ngò nø bèlaq vní dùng vdá gǿí nø màdá gǿ svng laq vwv́nnaò. V́mlv́m vdá gǿí gø màdá gǿ svng laq shaá mò. Luka dvbùshv̀ng mòngkà 3 tut 10 ciq kèní 11 ciq wa shø̀n dvgvp ang vdèí ni shø̀ nò nø wàò lùng svng vsvng mvmeí shá lú nòe. Ang nø vnatshì nø ang yv́ng v̄l lùng tiqdá vsvng nvng tiqdø mvngúvm nø v̄l pè íe. Vní taq tìløp zíshú Yohan nø cipshì nøt dv̀nzø̀ng pè íe. Angò v́mlv́m aqlv́m rì í gø yadang svng dvta nòe. Ang mèpvng cv̀nrì ang vsvngrì gø wedøni kv́me wa lòng íe. Ang mèpvng cv̀nrì gø shòshò wa tønzá nøt v̄l rì wa íe. Angmaqí nø laqyà màshvla dø yùmvm vsvng tiq gǿ kaq svng nv̀mlat nv̀mpv́ng høq gùn dvtøp yv́ng lún rì íe. Tìløp zíshú Yohan svng Mesia gvray ku dvda mò we cāò we vsvng rì vdùng taqø angmaq gø vbá vdue. Inìgø vkvt dø tá lú nò dvgvp Yohaní nø shvlá vtv̄ng cíngrá lún høq ang nø Mesia Gvray mø̀í we dang shø̀naqòe. Shvkse wáshìe. Angò bv̀nlì nø Mesia Gvrayò tvrà svng mvdúngalv́m rvt tuq lúngì dang shvkse wáshì nø angmaq svng pv́nā shø̀naqòe. Yadang svng dvdvm vjáng nø dènila Gvray svng bv̀nlì taq dvzøm dvzaqshì we shvra shvra gvbàrì taqkèní gø døngman we cúnshì we Gvray svngò mòngkà Vkàngpè Yesuò dvrá mòngkàrì dvkv́mkà talanrì svng màyvpshì dø døngman dø rvcv́ngcèrì kaq svng dvbùshv̀ng mòngkà dvshel lúnlv́m dvshvnga nø shvkse wáshì lúnlv́m nø gvzà vchaknge wa dang svng gø dvdvm lúnshìe. Vshø̀m taq Yohanò dvbùshv̀ng mòngkà nø cíngrá lúnlv́m yòr nø cv́n dvgøm lúnlv́m dvpvt gø yòre. Ang dèyv́ng vché lùng svng tiqdá vsvng kaq èzíò. Vsvngrì nvng vtoq vtip we taq døngman ràe. Vsvng mvngpùng mvdò yv́ng nà taqkèní wá lún we vmíng vkv́ng tiqmaq ladv́ng vl nìnø kagǿ svng gø svre dvkut we shvnip shvnar we wá mvdaq shǿn mvdaq wa kà íe. Lv̀ngdø̀m vbì taq tìløp zíshú Yohan nø vsvngrì kaq svng di nø vsvngrì nvng tiqdø vshúshì vl taqsórí mòngzø̀l dø v̄le. Yalòng nø vsvngrì kaq vnvpshì lún we taq mvdø̀ng mø̀í nø ang taqkèní nyambønya shvlá lòng svng mv́ng røtnémshì lúnlv́m wa we taq mvdø̀ng yv́ng lúnshìe. Tìløp zíshú Yohan mèpvng cv̀n we coqcv́nrì vl lòng svng nøngmaqí shá lúnshìe. Tìløp zíshú Yohan ang taq vl we kv́mnøt kùngwà vzv̀m vzaqshì nøt taqkèní vchà ngò nø dvsha ngò padø shvkse wáshì dvta nò padø nøngmaq taqkèní gø Vkàngpè Yesu dìlv́m tvrà svng mvdóngì taqsórí tuq daq we Mesia chv́ngkàngpè shøq yà ngà we Krismas bwé svng mòngzø̀l dø pàmvrácè gúng laq lú ni. Vjú røt tvleshì nø vtōshì laq lú ni. Pvlàcè kv́mnøt jó nònggùng kùngà luqshì laq lú ni wvng dvshvt nø nònggùn zimyøe. Shvngbe svng oqà.